Газ лакъе билеталух, утти бури тишрути. Газ лакъе билеталух, утти бури тишрути. Янна шушин машина, къатта марцбан машина. Янна шушин машина, къатта марцбан машина. Чан сия зун буьркерчан, ласмак увей машина. Чан сия буьркерчан зун, ласмак увей машина. Ила Шамил алахех, дуцин даха жулар ту, диса душ ваврам багьей, дуцин даха тамагьу. Диса душ ваврам багьей, дуцин даха тамагьу. Харш куруш шаллара чун, бакъре дулле кукутта. Харш куруш шаллара чун, бакъре дулле кукутта. Явах хуй душ халичан, халав куну вакъатта. Явах хуй душ халичан, халав куну вакъатта. Жанавар гума бейгьей, чанна нин шин зирданул, ку хами дейин къашей, шин зирдар чан гумусин, ку хами дейин къашей, шин зирдар чан гумусин. Вим майна хуй бизлей, соврун нехмалихлерда. Вим майна хуй бизлей, соврун нехмалихлерда. Шарсанил къумур гьунар, къатта буру чавурча. Шарсанил къумур гьунар, къатта буру чавурча. Янна шушин машина, къатта марцбан машина. Чан сия буьркерчан зун, ласмак увей машина. Чан сия буьркерчан зун, ласмак увей машина. Характер къада къейди, лас къатта малиллерда. Характер къада къейди, лас къатта малиллерда. Даха къейди таланин, хухути шундей серча. Даха къейди таланин, хухути шундей серча. Даха къейди таланин, хухути шундей серча. Ту, ту, машаллагь, уссар чӀявусса аьркинну, цал ттигу, Абдул Давыдов. Ххирасса дустал. Ва театрданул, давай учиннуча, ниттилну ччиний, актриса. Ва кӀулсса, хъинну хӀурматрал лагмагу, хӀисав дакъа, хӀурмат бусар, диска бусса. Цана кузур кичун кехту гурна хат куречо хамада шурин тек дарцун ора санчирча. Учайссар, учайссар, на таких актёрах, на таких гигантах держится национальная культура и жула театрданул вари бикӀу. ЧӀявусса конкурсирттай ххувшавуртту ларсъсса. Ва мукунма Владикавказрай хьусса фестивальданий, Ярославль шагьрулий хьусса фестивальданий, международный конкурсрай лауреатшиврул, за лучшую женскую роль ларсъсса. Зун му цинявннан кӀул хьунссар, уже щак бакъа бувчӀунссар. Лауреат многих международных, республиканских конкурсов, цуппагу бургъихату чурхгу зузисса взгляд бусса, диска бусса. Народная артистка Республики Дагестан Жинасат Динмагомедова. Цилгу цанна кӀулссар, цамур журалул бантӀиссар. ЧӀявуну ххирасса Жинасат Динмагомедова. Ци ва, ну гурча. Кьакьса хъинсса зула къатта-къуш, ялтту бацӀан къабувну. Ци ва. Ци дагьват букан зущал важа гьуьлида. Нара гура хадуркса. Ци ва, ци ниъмат бури халвана чӀалай, сина ча. Кьурхеши хьунни, кьини-кьини бархан, ххуллийх батат хьусса, къи юкка шин укун накун. Элсна, ян сагьал гутдур южу макъар каши. Ягъа, ка сумкка Гуччи, Дживанши. Амма ясус куна, сумкка Гуччи, Дживанши канай вал ина чӀалай. Ка къаша сумкка. Дар чура са куча гихералай. Най дура, най дура. Сайтар чандиса чумар мачи чура. Не проходите мимо. Если вы голодны, мы вас покормим. А я на кубур. Приятного аппетита. Добро пожаловать. Я гартаду кунсуткан тупике серебро. Махал такур. Математика мули хабана чукун. Дар чули. А балики ва садакъа бачӀисса къаний бикӀанкӀуй. Дурхлеки. Ким ку са шама мухай садакъа шайкун чӀалай бакъа. Ларку гая ахлы муркус кунан шадик. Шадик. Ча садак дурман. Сени мярат кус хьурин кумаса душман кун каласи ки чух.